Hmaisa bik ah ti vek hi caan ṭha in petu kan Pathian in hming thangṭhat ding um ko seh. Tuizan sermon ding tiah sermon ding cun ka thiam hran vak lo kei. Sharing deuh pungsan le sharing deuh sawn in ka feh sawn kei. Tuizan ih Thuthang ṭha rel ding i ka timtuahmi ti sela, timtuah zet ka tum nain ka timtuah thei sawn lo i Pathian amah sawn phuang a sawn sela, ia ti le ka thiamnak le ka theihnak le ka ruahnak ka rel le cu ka rel sual ṭeuh ding i cunah Pathian amah sawn phuang dingin thlacamnak thawn caan hmangnak ka caan hmang ta ke. Bawipa lungawi si, tuizan ah khal siseh nangin lam in hruai in kilkhawi in umpi ti, damnak cahnak siseh, ei ding ti le rawl siseh, umnak ding hmun ṭha tla nangin in pek ruangah tla lungawi thu ka lo sim si. Cu lawng si lo, tuizan in Thuthang ṭha kan phuangnak khal siseh, aw, kei ruahnak le theihnak le tih theimi zianghman a um lo zia nangin hmuhfialter i, cumi lakah Bawipa nang Thlarau Thianghlim in phuang a sawn awla, Thuthang ṭha kan ngai dingmi khal siseh, Bawipa nangmah rung phuang aw in kan nunnak cio ah tla hna na ṭuan le salnak dingah thar in lo dil in na hnenah lungawi thu lo simin rundamtu Jesuh Khrih hming in thlan cam si ka Pa ka Pathian. Amen. Tuzan ih a tawi thei bik i rel tum ding i, ka nu in a tawi te na ti kha len sau thotho in ti. Ka ṭong mal thei ti sela, a ṭul lo pipi rel lo in a ṭulmi lawng rel thei dingin ka tum phot kei. Matthai bung 13 cang 44. Matthai kha ka siar kei. Vancung uknak thu kha, Jesuh i yang lomi vancung uknak. Ok, Matthai bung 13 cang 44. Ka notebook ah cun ka ngan ko nain Bible sung i si kha siar kha ka duh deuh sawn i 44nak. Vancung uknak cu lo sung i thuhmi hlawnthil bangtuk a si. Cuih hlawnthil cu mi pakhatkhat in a hmuh tikah ṭha tein aa khuh ta i lungawi aa puang in inn ih a neihmi hmuahhmuah kha a zuar i cuih lo cu a lei, tiah Jesuh in a sim. Himi thu ya so, himi thu thawn pehpar in ka rel duhmi tampi um i, ia ti le vancung uknak, zumtu i kan zummi cu vancung uknak a si. Vancung uknak thleng ding i kan zumnak ruang i vancung uknak. Jesuh Khrih leitlun a len lai kha le a relmi tam bikmi cu vancung uknak ti a si. A tehkhinnak i a pek vekin vancung uknak cu kan nih khal in kan lei ve. A tehkhinnak i rel vek cun zumnak in kan lei vek ti ke maw? Kan nun iangsaw hlawnthil hmuahhmuah zuar in a ti. Cumi a hlawnthil, cumi a hmuhmi, a thil neih hmuahhmuah zuar in cumi thil hlawnthil a hmuhmi man nei zetmi cu a lei ti vekin kan nun ah ruat ding i tampi kan neihmi cu kan lei ve maw, vancung uknak hi? Kan neihmi hmuahhmuah kan zuar in vancung uknak, Pathian uknak maw, vancung uknak hrangah kan neihmi hmuahhmuah kan zuar in kan pe ve maw, kan lei ve maw? Kan neihmi hmuahhmuah kan ti tikah thil tampi um i, a ṭhenkhat cun paisa neihmi a si kei, ṭhenkhat cun caan tla si kei, a ṭhenkhat cun thil phunphun maw, lo le inn le lo neihnak tla si men thei emaw. Kan neihmi tiah khan kan neihmi cu bang aw cio lo ding, kan neihmi kha phunphun neihmi kan nei. Kei ka hrangah paisa nei maw ti sela ka nei lo. Keimah ka vun zoh awk tikah paisa ti sela, paisa ka nei lo, ka neihmi iangsaw um ti si ahcun ka neihmi cu ka caan le, cule caan lawng si loin ka nunnak maw, ka neihmi ti sela, ka nunnak cu ka ta si lo nain ka neihmi ve ahcun ka caan a si bik kei cu, ka caan. Cumi cu Pathian uknak hrangah ka pek ve maw, ka caan? Lo le, cumi peh himi thawn pehpar in thil dang sim, ziangso ka ti ding, simbet duhmi pakhat ka nei, sunzom in ka rung rel leh kei. Kan neihmi hi kan zuar siang maw, leitlun i kan neihmi hi vancung uknak hrangah zuar in vancung uknak hrangah kan lei dingin kan neihmi hmuahhmuah pek dingin teh kan ngam ke maw ti kha ka zoh diang lo duh i. Cule Jesuh, pakhat Bible bungcang, Matthai a thawm a singan kha Jesuh in, "Nan neihmi hlawnthil pawl cu vanah khawl uh," ti thawn himi thawn tla a pehzom aw lei. Curuangah leitlun ah hin kan neihmi hi khawl dingin cun Jesuh cun in ti lo i, vanah khawl dingin ti. Voi caan tampi cu kan neihmi hi leitlun ah khawl, leitlun i thil khawl kan tum tuknak ah hin kan vancung uknak sawn hi kan buaipit nawn lo i, kan neihmi le kan thil khawl dingmi leitlun i kan thilri sawn ah kan let le ciamam ṭheu. Kan nunah bikin America ram ah cun mi tam takin thil ṭha ṭha an nei, motor ṭha tla an nei, inn ṭha tla an nei, neihmi a san vivo tikah kan duhmi tla sang vivo i, vancung uknak, Jesuh Khrih a timi vancung uknak Pathian thu i kan thinlung kan ret hnak ai cun, thaisun ah cumi ka ṭuan kei, cumi ka ngah kei, cumi ka lei kei timi hi tam sawn i, Pathian thu hawl hnak ai in caan kan pe tam sawn ka ti ning. Caan le kan paisa neihmi khal kan cem tamnak cu Pathian ram hrangah kan cem tam maw, kan duhmi ah kan cem tam sawn. Motor man khung pipi cu kan lei ngam i Pathian ram hrangah ti cun tam malte hman kan pek siang leh taktak nawn lo i, kan cem zat, kan mai duhmi ah cun kan cem tam ngam ka ti mai ning. Kan duhnak zawn ah, kan duhnak tla bang aw ṭheuh lo kei. Ṭhenkhat in motor nak duh kei, ṭhenkhat in inn ti vek. Kei ka hrangah cun electronics lampang ka ti mai ding, camera ti vek tla si kei. Ka paisa hmannak kha ka duhnak zawn ka ti mai ding maw, ka duhnak zawn ah kei cu camera lamah paisa ka cem tam. Cuti vekin midang tla cu motor tla si thei, midang cu cu lo le anmah i uatana maw an thilri an duhnak ah cu pawl kan cem, tampipi kan cemnak hi, kan cem siangmi hi Pathian ram hrangah ti kan cem siang maw ti hi ka ruat ṭheu i, ziangahtile kan neihmi, a neihmi hmuahhmuah zuar i cumi rothil umnak hmun cu lei dingin a ti cu. Kan neihmi hmuahhmuah kan thilri leilung tlun i kan duhmi siseh, kan caan ṭhenkhat hrangah cun caan pek thei lo maw, caan pek theinak tla si kei. Khami kha Pathian thu, amah Pathian thu i kan pek dingmi le kan caan, kan neihmi pawl Pathian ram hrang i ti i kan bur ding sawn kha a duhmi si. Cu lo, cu vek cecen, Matthai rel vekin vancung uknak cu, vancung ah khawl uh a ti thawn himi thawn a ṭuai awknak cu kan neihmi vancung i kan khawl tikah kan thinlung ah khal vancung uknak a um ringring i kan khawl lo tikah cun vancung uknak, vun ruat sala kan nikhat ah nai 24 sungah hin kan ruahmi hi vancung lam maw, Pathian thu maw, ziangso kan ruahmi a tam sawn, kan thinlung ah a tam sawn. A tam sawn cu, cumi movie tla ka zoh ta kei, cumi tla ka ṭuan ta kei, kan inn dunglam tla ka va thlo ta kei, ti hrawng. Lo le kan inn cumi cu ka pin ta kei, ti vek. Kan buaimi tam tuk, kan hnaṭuannak ah khal in vancung uknak ruah hnak ai in, Pathian thu kan ruah hnak ai in thil dang kan ruahmi tam sawn i kan ruahmi van, curuangah kan thinlung kan ruahnak hrimhrim hmanah Pathian thu hnak ai cun kan duhmi ruahnak a tam sawn hrimhrim thlang. Cunah kan neihmi, kan caan siseh, kan thilri siseh maw, kan duhdawtnak siseh maw, zaangfahnak kan rak neihnak siseh maw, kan neihmi ka ti mai ding, mi hrang i kan pek ve theimi maw, Pathian ram hrang i kan pek theimi hi Pathian ram hrang i kan pek thei tawk i kan pek a si ahcun kan thinlung khal vancung uknak a um ringring ding ti hi a rel fiah i, cumi cu hmuh fiah theimi si. Cu vekin, pakhat Bible bungcang kha ka phone ah ka ret, ka ret dei ka hngilh, pakhat rel tilmi ka duhmi cu, Jesuh Khrih in tahṭhimnak a rel i, hnen um pathum hnen i talent a pekmi kha ka thinlung ah a hlan ahcun ka theithiam tuk lo si cu ka siar ve ṭheu ko nain a hnuah ka vun ruat i Pathian in theih fiangtermi cu kan talent hi kan hman lo ahcun Pathian in laksak ding timi hi a ngan si cu. Curuangah a ṭhenkhat kan talent bang aw cio lo, a ṭhenkhat cu thlacam theinak, a ṭhenkhat cu sum le pai tla rak si ding, thazang tla si ding, thurel theinak tla si ding. Asinan Pathian in kan zate tuah tlang thei dingin tuah theimi cu thlacam tla si, cu lawng si loin amah a thu kan thiam tawk te kan phuang hi kan tih thei tawk si, zozo khal tih thei lo, zohman kan um lo, kan ṭongkam kan thiam lo ti hmanah Jesuh in lo duhdawt ti maw? A cu lo hmanah Pathian rundamnak thu tal cu kan rel theimi a si ti hi ka thinlung a lang i, cumi rel loin tihin kan tlang men i mi tih thinheng pang phangin Pathian duhdawtnak hi kan rel loin kan caan kan liamter vivo hi kan talent a pungnak ding, a pung lonak tampi a si tiin ka hmu i, ziangahtile Pathian ih talent pekmi a rel vekin, tehkhimnak vekin, tahṭhimnak vekin, sum tuah, 10000 nei cun 10000 a ti pung i, 3000 nei cun 3000 a ti pung i, a ti vekin, 1000 nei kha cun a ti pung lo ruangah a neihmi hman laksak ve ti, 10000 nei pa hnenah pek sawn a si ti. Curuangah kannih tla Pathian in thlacamnak ah maw, a si lo hmanah a thu kan thiam tawk hi kan relnak ah maw, lo le kan thazang ah maw, kan caan maw, kan neihmi hi amah hnen ih pek ding hi tengtengmi a si. Ziangahtile cumi kan pek lo ahcun kan thinlung cu a um lo ti kha fiah takin a lang i, curuangah cumi cu, cumi te tahṭhimnak in ka thinlung a langmi cu, leilung tlun news tam tak ka zoh ṭheu i, tulai boruak ahcun a lar bik ahcun Muslim hi a lar bik thlang i, annih hman khi thudik hman si lomi, ka ti mai ding maw? Kannih thutak kaitu kan ti aw hman hi kan phuang le, annih thudik hman ti lo hman hi an iang ti khawpin sawn ṭanpit maw? Cutivek ruah ahcun iang hman kan ti lo zia, kannih pawl hi kan um menmen, zumtu hi Pathian thu hi mal tete kan in hnen maw lo, kan Mirang ṭong in khal kan thiam le thiam lo hal hmanah kan relpit ding tengtengmi a si ti hi tampi in fimter ka ti mai ding. Ziangahtile tuikhawmpi thawn a rel vekin ministry um lo, Pathian thu kan phuang suah lo si ahcun, kohhran cun ngenak um lo ti vekin, missionary ramdang pipi a thlah ṭul tinak si cuang lo i, kan hnen um tawkah mi tam tak Mirang pawl kan zoh ding lo le, Mexican pawl tla zoh la, Mirang pawl tek ka ti tipit le, a caan ahcun sim dan dik vak tla ka thei lo, an zum lo, nan cu har ve tuk si cu. Nan cuticing hmanah kan sim thotho ding a si. Kan theihter ding kha kan ṭawan a si, nan a hnaṭuantu cu Pathian a si. Curuangah kan phuang suak lo i, Pathian ih talent pekmi maw, Pathian ih Thlarau Thianghlim pekmi hnaṭuan lo i kan um men a si ahcun, meivar, meikhuat cu iang so ka ti ding, kho i khu a si le kha cu umzia nei lo i, ziahtile, iang lo, a engnak ding himi in lu i ret tik le a engnak a lang a ti vekin, kan zumnak kan neihmi, Jesuh Khrih Thlarau Thianghlim in pekmi kan zumnak himi, zumnak kan neihmi Jesuh Khrih kan zumnak kan phuang suak ve lo. Jesuh Khrih thu kan phuang suak ve lo si ahcun mi khuat a khuhmi vek kan si ve i, ṭhathnemnak nei lo vek maw? Curuangah eng ding kan si sawn i, khuh ding kan si lo si cu. Phuang suak ding sawn kan si. Ziahtile, ka ti mai ding a, hngai bik ahcun Muslim pawl hi an zumnak a dik lo ti kan thei fiang tuk ko. Asinain iangtal kan tuah ve maw? Maw, tuah an i, an politics cu iang so ti cu nauhak pawl, nauhak hi an bat, nauhak le ṭhalai an bat nasa, anmah lam i hui dingin kan hnaṭuan pit pa tla kha Pathian thu malte kan rel, amah cu zumtu ding vak ka zum lo i, a thei vak ka zum lo i, nan rak thei ve tuk i, Muslim pa, Odisha si ning Muslim pa hnenah han a ṭuan ve ti maw? Cucu a pu kha Muslim si cu, Turkish mi ti. Iang ti saw ti ti cun, kanmah sa na ra duh maw? Maw, ra awla, Muslim ah ra lut awla, ti rori in mi kha, annih thuthang ṭha phuang hman si lo ko. Cuti rori in mi kha thu an fah zo si cu ka ti mai ning maw? Pathian thu kan ih, Pathian thutak, Jesuh Khrih rundamnak thu kan sim lo ahcun mi hi tam tak lo ding tam tak a um a ti, Bible ca ngan vekin, nan a attu ding an um lo a ti vekin, kan ih kan theih tawk kan sim lo ahcun, le hnu ah bet tla cun kan nauhak, kan nau le kan fale tiang hman hi Muslim an lut lo pang ge maw ti tla rel theih lo a hau kho. Ziahtile kannih in hma kan lak lo i kan sim lo si ahcun meifar cu a eng ding ve, eng lo si le cu a thim ah um men thlang ding si cu. Cunah khan kan theih tawk, kan thiam tawk i kan tuah ding, kan vak suah dingmi, kan sim dingmi ka ti mai ding maw? Cule cumi ti ding cun, kan nunnak tla kan pek ve ṭul, ziahtile kan nunnak pek lo i kan duhnak lawng kan fi a si ahcun cubangtuk cu kan ti ka zum lo i. Curuangah kan neihmi hmuahhmuah pek timi cu kan nunnak, thil neihmi hmuahhmuah lak i a hlu bikmi cu ziangso kan nunnak pek hi si. Cuvek cia in Jesuh Khrih Pathian i in pekmi ropi bik, a ropi bik le hlu bikmi cu Jesuh Khrih in pekmi, kan hrang i in pekmi vek cia in kan i khal kan ti theimi, Pathian hrang i kan ti theimi le ti ding i in duhmi tla cu kan nunnak pek hi si. Kan nunnak kan ti tikah kan nunnak va thi seh tinak si lo i, kan caan, kan neihmi, kan ruahnak maw, kan sum le pai neihmi maw, kan ti thei tawkmi duhdawtnak maw, ngaidam theinak maw, Pathian i thlarau rah a timi vekin mi zangfahnak a neimi cun nei vivo seh. A zangfahnak kha a ngah let lo a si hmanah cun nei vivo ding a si. Jesuh Khrih in duhmi cu duhdawtnak kan pek tikah kannih cu tawite lawng kan pek i si lo, saupi a tawp tiang i pek ding a si in duh. Kan nunnak a cem a ṭul tiang hmanah pek dingmi a si. Cucu Jesuh Khrih in zirhmi amah a nun lai, a nunnak tiang a pek timi cu in thlahthlam men sala, rei lo te ra sala, in thlahthlam men sala, in sawm sia nei ke. Nan a nunnak tiang pek ding a tawp tiangin a nunnak tiang pek cumi cu amah Jesuh Khrih in, ka dung in thlun duhtu cu amah cross pu in a timi cu ziangso ti cun kan duh vek, kan duhnak thawn i Pathian kan hruai si lo i amah lamzin kan zawh ve a si. A nun a feh dan, ziangso ka ti ding, a nunnak a pek vekin kannih khal kan pek ve dingmi hi cumi cu si, amah dungthluntu le amah zumtu i kan tuah dingmi timi. Curuangah, zaten kan ruat ṭha te i kan ruat dingmi ka duhmi cu kei cu ka ṭong thiam lo ti men si loin kan thiam tawk tein a rem maw, a rem lo a si hmanah malte lawng kan rel thiam hmanah malte lawng tla kan rel tho ding. A hnaṭuantu cu Pathian a si, kan in kan va ti piangthar thei tinak si lo. Asinain thlaici cu kan tuh ve thei si. Pathian thu, Jesuh in lo duhdawt tho kho ti ṭongkam pakhat te hman hi, Jesuh kan theihter men hman hi a hlu tuk thotho. Ziah ti le, leh hnuah an ruah ve nak ah ra thleng leh thei si. Curuangah, caan cun hnaṭuannak tla hei ka ti pit ve ṭeuh theu i ka thiam cuang lo nan caan cun, hi cu ing ti suk answer ke ti buainak caan tla um. Ziangahtile English duh vekin ka thiam, kan thiam in kan va rel thiam ciamam cuang lo, sinain kan rel pit dingmi hrimhrim le kan sim ve hrimhrim dingmi kha kan ti dingmi a si cu. Curuangah, ṭongkam cumi piah lampangah kan tuah bet dingmi cu tam tak a um. A thu kan sim ti men a tawk si lo i, kan hngah thei tla ṭul. Mi nun ṭha dingin kan hngah thei si lo, kan thin a tawi tuk cun eng hman umzia nei lo si cu. Curuangah hngah thei i ti ṭangṭang fanfan i kan zumnak thawn i, aw, hi cu Pathian hnenah ka hruai thleng thei ding a si ti i kan tum cun Pathian in kan tumnak ah kan thlacamnak thla kan cam i, kan tumnak ah cun Pathian in kan zumnak ah cun, ziah ti le zumnak an ṭamci tiah na neih a si ahcun tlang hman a ṭhawn thei ding a ti si. Cunah zumnak thawn kan tuah, zumnak thawn i kan hruaimi, zumnak thawn i kan simmi cu a hlawhtling tengteng ding si. A ti le, a ti hlawhtlingtu cu Pathian si, kannih si lo. Kannih cu a thu um ca Pathian i kan hrang i in pekmi a thu kan sim bet, kan va sim, kan phuang suah dingmi hi kan ti dingmi si ti kha ka rel duh i, curuangah kan neihmi hlawn thil hmuahhmuah zuar in a timi cu hi leilung tlun thilri ah hin buai lo ding ti tawp cu theih lo ruangah, asinain hi leilung thilri kan neihmi hi leilung ah kan khawl maw, maw vancung ah so kan khawl? Maw vancung uknak cu kan i pakhat pa vekin kan lei ve maw? Kan neihmi hmuahhmuah zuar in vancung uknak sawn ah, business men pawl in ziangsawn business hreu ti cun, investment an tuah vekin annih cu investment an tuahmi ah khan hlawhtling le hlawhtling lo ding zianghman an thei cuang lo. A hlawhtling tla si thei, hlawhtling lo tla si thei. Asinain kannih cu kan investnak dingmi cu a hlawhtling tengteng dingmi, a ra um lai dingmi ram, cumi hrang a si ruangah kan neihmi hmuahhmuah thap, kan nunnak, kan thil, Pathian i talent in peknak siseh, kan thiamnak siseh cu Pathian ram hrang i ti i kan pek i kan thap ding ahcun kan sung lo teng, kan sung lo ding zia kha Bible caah tla kan hmu ding i, curuangah, a netabiknak ah kan neihmi, kan nunnak siseh, kan caan siseh, kan thiam tawk te i Pathian thu kan sim ve ding, kan phuang ve dingin, Bawi Khrih hming ka lo sawm duh. Cucu kan ti tengteng dingmi tla si. Curuangah, keimah tla hin cucu ka thinlung i a ra thleng thar bikmi. Asinain ka sim thiam maw ti sela, ka sim thiam cuang lo nan, ka theih tawk te khal ka sim a si le, cucu a ṭangkai tuk si timi hi ka ruahnak a si. Cumi hnu lampang cu Pathian in hnaṭuan a si thlang i, curuangah, kan zate in kan hnaṭuanpi a si seh, kan hnenom khal si seh maw, mi cun, "Hi pa cu zuva mensian," timi rak maw, cu lo le misual tuk i an rak ruahmi maw a si kha len, Pathian Thuthang ṭha kan sim thei vivo si. A zum lotu hmanin hma an lak si ahcun zumtu cu hma la sinsin ding an si ti kha ka rel thei tawk sisela, curuangah nitin kan nunnak ah vancung uknak i kan thinlung i um i, cumi hrangah kan neihmi hmuahhmuah kan pek dingmi ti kha ka sawm duhmi sisela, tampi in lungawinak ka nei si. Pathian sunlawinak co hram seh.